Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya scholar murubbi okkol. Añárar koumor báfa sinta raite dine gour fikir goródde juan ar murubbi okkol beggúnore salam ar dua. Hás gorí iántu de mataiyo fore domati faittam. Hás gorí ziín niki de asé Bangladecór hókumotor hotá hoór. Hás gorí zibá Aman Cáh bái asé, íbaré bicí ador gorí de, eçé buzóttu añárar cóñço bái Abdullah. Aman Cáh bái zindigir mazé ek hákim loi no fare, ek maanne loi no fare, ek decór hákim loi enan no fare. Bangladec hoóde yián ekkán rosmi dec, yiánore de asé duniyai mani loiyaré ekkán dec, tottobodar ekkán dec solodde dec, yiánor mazé añáráre mehman hísabe zaga diye. Honó uggúa tonzim, honó uggúa parti Bangladece zudi sáfai goríbolla saádde óile, Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye zudi iín sáfai goríbolla, honó parti, honó tonzim añár decór mazé góli no fare, neli no fare, tuáñra iínor fatal fottú de tuáñra sáf goríbolla hoilé, macór bútore de asé sáfai gorí feli fare. Hétolla buli añára de asé Bangladecór refuji hodún faiyó, onora iín hoódde iín bicí búl hoór, no buzódde. Bangladece añáráre rahám no goittó buli, Bangladece añáráre de asé héndilla rahmotor nozore no saitó buli de asé, añára bicí, becá bicí dukkót fori zaitó goi. Añárar maa boin becá bicí dukkót fori zaitó goi. Kiyólla añárar maa boinor sóngka becá bicí beci, kiyólla buli hoilé 10 12 lak manúic hoódde iín, 1 miliyonor uore, 1 miliyon 2 lak manúic hoódde iín, ekkán héndilla gura gura dec okkol asé de héçe, e duún manúic uddá nái. Bangladecór mazé tuáñráre sára diye de yián ammá cúkuriya goró. Ze manúic íne éçe haçahaçi, rontal, maramari goittó hoór, aró de asé Bangladece de asé soktir sáte gorédde óile, añárar muúmikká ham, añárar ham goríbolla honó ekkán rasta no tákibo. Bangladece añáráre becá bicí mouka di saiyé, 70 bosór age lóti aró cúru di saiyé, guñça de asé, therom di saiyé, gór di saiyé, zaga di saiyé, Bangladece añárar koum gún nattefak de hétolla, gom no de hétolla, no fare de. Aijjó foijjonto rahmotor nozore sár, Bormaye hoódde tor decór mazé de asé, terrorist okkol asé, boro boro de asé, hóraf manúic okkol asé, añár decór mazé aiyóre lussán gorí. Bangladece ki hoiyé, añár decór mazé iín nái, tor decór bútore asé de. Héen hoiyóre inkar gorí félai, hétolla buli de asé. Ziín niki onora buzódde bái, en okkole zudi hotá iín hoódde óile, tuáñrálla buli becá bicí lussán óibo. Tuáñra oinno oinno dec ót, añára oinno oinno dec ót, añárattú kessú no óibo. Éçe hodún maa boin asé, murubbi okkol asé, dec añárar brother okkol asé, añárar maa boin okkol asé, añárar bái boindú okkol asé, añárar gura fuain okkol asé. Ítarare de asé rahmotor nozore ar no saibó, ar Bangladece becá bicí duk. Bangladece loiyaré añára zudi 40 lak beggún zaile uddá kessú gorí no faijjum, kiyólla yián ekkán mustakilla hókumot de hétolla, hétolla UN uddá kessú gorí no fare. Bangladecór hókumote zudi beggún zudi 12 lakottú 6 lak ziyól di félai de óile uddá UN e honó salamoti kounsile mati uddá no faribó. Kiyólla hítar decór kanun motabek gorédde hétolla. Ettór uggúa birodí dol, BNP doloré aza félai di deikkó né Sheikh Hasinaye, iín bosit, ettór uggúa boro dol, ettór uggúa Jomaat Islamor dol, iín aza félai di deikkó né. Ítarattú aró powerful óibo de né Rohingya koum, BNP ttú aró, Jomaat ottú aró no óibo. Te Bangladecór hókumote de asé Hasinaye, de asé añárar maa Hasinaye rahmotor nozore saiyóre, tuáñráre ekkán sára diye de, éçe tuáñra zudi propaganda goródde óile, baró decóttu uskai doódde óile, tarár hállan ki óibo? Tuáñra de honó duk no faiba. Duk faibo de héçe maa boin asé de híine. Te hétolla buli Allar waste, please, ham iín gorón ottú aró, mosólat boiyóre Allar torfóttu mago, onnán bála óibo. Ze decór mazé kanun asé, e decór mazé law asé. Dec yián Bangladecór honó dece sáf di no faribó. Sáf di faittó buli BNP góli giyé de, Awami Lige dún giya gorí aró góla félai de, honó kessú gorí fare né, honó dece kessú gorí no faribó. Ar Bormar de asé Daw San Suu Kyi ekkán mustakilla hókumot Rohingyare no manileyó, demokresi ekkán soladde decór maincóre góla félai de deikkó né hókumote sailé fare. Toi tala onora zero point zogoi, héen goró, héen goró, hodún bicí gollot hotá no. Hókumotor loi ar honikka faribó né. Hókumote no saádde óile añára ar 400 bosór uddá zudi Arkanot zaiyóre lorai goríbolla zudi Bangladecór hókumote zudi fursa no dedde óile kessú gorí no faijjum añára. Ítara musolman hísabe añáráre aijjó foijjonto ador gorér. Añára zudi ítara ador goró fán gorí ar no saádde óile, political siyasot hodún zete gorí no fare, guccár power nái. Sobor sáte ham gorá fore, guccá loiyóre ham gorédde óile manúic beggún hálak ói zagói. Etolla political loi, sobor loiyóre ham goríbo buli acá gorí. Bangladecór hókumot hoó de yián añárálla buli becá bicí bála hókumot. Yiáne añáráre becá bicí ijjot goijjé, maa boinoré barái loiyé, maa boinoré cúndor gorí sáhara diyé, iín ijjot gorí raikké de yián ammá cúkuriya goró. Gollot dóu giyói goi, fara fara bála ói giyói goi, elaka elaka bála ói giyói. Iín Bangladecór hosúr né? Noó toó. Hosúr óiye de añárár. Añára nasi no zainlé ehón de uçán beha. Mujahedor ham óiye de mariyaré far golóngoi Mogór dóilla. Tará mariyaré zeto fara goillói goi, fara gín zolai diyé. Eçé aiccé ar Bangladecór mazé kessú manúic ijjote de asé, honó bele no deké añárar maa boinoré. Tar falot tola aníyaré de asé duk fadde héçe, zudi tuáñra zudi endilla uskai dóile bái ain. Maa boin zaibou de hoçé? Bekusúr iín. Ítara ki kusúr goijjé? Maa boin de ki kusúr goijjé? Gura gura noya generation uçédde fuain iíne ki kusúr goijjé? Tará zudi rontal gorédde óile zero point zaiyóre, manúic iíne duk faibó de, hítara tuáñra honó duk no faiba. Maa boin hoó de iín hondilla duk far, hondila ocánti tuáñra aró uskai diyó dóile. Ham óibo né? Gollot dó gorí félaiye. Sobse duniyair mazé de asé larái goré dé, mariyaré gorilla larái far golóngoi. Gaza tuáñra fara goilló goi, fara zala di félaiye. Toi maa boine hoçé táibo? 12 lak rifuzi de asé, eçé agi. Ki loi, bañc loi, bul loi fara, ede manúic beca beci duk fai. Eçé tuáñra uskai diyó dóile Bangladecór hórafi. Toi Bangladecór hórafi de onnan munasib no óibo bái, en Bangladecór hórafi no dó. Bangladec añárálla buli beca beci bála. Bála accíl, tákibo yó. Dua goró Bangladecólla, Bangladecór hókumotólla. Hókumot hoó de yíane honódin miskin ókkolóre zulúm goríbolla no sá. Añárar akol hóraf óiye de tálla añáráre zulúm gorédde, dóredde, maredde. Kiyólla añára endilla jorima ókkol gorídde tálla, manúic háçer, dórer, marer, háçer etálla. Ín no gorídde óile añárar rahámotor nozore saibó. Endilla añárar torfóttu rifuzi aiccé, endilla 2000 age rifuzi aiccé. Toi yá bála kiyólla ín no? Rifuzi kemfor mazé hókumot goitto sailé tuáñra hókumot gorí faribá né? Yían Bangladece ná hókumot goríbo? Ze decót aiccé, e decór maincé hókumot goríbo, e decór fulice hókumot goríbo, adalote hókumot goríbo, Prime Ministere hókumot goríbo de. Eçé zodi añára gollot dóridde óile, endilla alfaz ókkol hoóidde óile añára mumiké duk fai. Añára duk fai, endilla maa boin ókkol, miskin ókkol duk faibo de. Ín orózu saiyóre, tuáñra rahámotor nozore saiyóre, alfazoré cúndor gorí ar hotábattá hoibo buli acá gorí. Kas gorí de asé, onorá aijja ekkán só, BNP de asé, háñtto MP hoçé cóngsod mazé, Bangladecór parliamentor mazé. Ítara hoódde añára no tákiyum, añára estefa di félaiyum, enggán gorí aijja estefa di félaiye. Sózone estefa di félaiye, ar uggúa toi biyaram de estefa di no fare. Ibá estefa dibo. Toi Bangladecór montri ókkole hoódde, BNP de asé háñtto MP estefa dile añárar ki óibo? Añárar honó forók no foribo. Añára 3 mac, 90 din baade abar election goráiyum. Añárar Cék Hasina, Prime Minister Cék Hasina 1 bosór baade vote goráibo de. BNP hoódde tottobodán sorkar do, añára estefa di parliamentor mazé añáráttu háñttan sit accíl de, kintu hoódde añára ín no sai. Toi Awami Ligor montri ókkole ki hoór, añáráttu honó forók no foribo. Parliamentor mazé háñtto manúic estefa dedde óile. Zone yá mor báiyain, toi Bangladecór hókumote ín uddá no báfedde eçé. Tuáñra Rohingya de asé, ki óibo de, ki goríbo de héçe? Election Commissione hoódde, Bangladecór hoódde, añára 90 dinor bútore hoódde vote goríyum háñttan yíanor mazé, yíanor mazé hoódde añára vote gorí MP tuliyum. Héen hoór. Etálla hoódde Bangladecór ettór uggúa dol, tin sair bar Prime Minister goijjé de hítarar hoddé horai no farer. Tuáñra húdun Bangladecór opposite hoódde tuáñra kessú gorí faribá né, yá mor báiyain? Dec yíanor mazé manúic asé, kanun asé, adalot asé, beggín asé de né. Tuáñra ín no báfor néki? Tuáñra ín no zanor néki? Ar tuáñrar koum din bodin kotól ódde óile, fottí din UN ottú saf dedde no Bangladecóre? Toi Bangladecór hókumote manúic ín no dóribo né? Óiya yó dóribo, no óiya yó dóribo. Hosúr hár? Hosúri gorédde Rohingya yó de. Bangladecór manúic dórile ítara hóraf óiye de né? No dóille de din bodin kotól óibo, fiyara mari félaibo, zendilla marer. Endilla kotól goré gorédde Rohingyattu age, age itihásor mazé Rohingya, Rohingya kotól goittó de endilla hono din fúnilla né? Yá kallor, hontú aiyér, gujja hoçé, kintu aisé hotá. Ek báiyolla, ek báiyolla naforot giyé de Rohingyattu. Ín hone goráiye, hone gorár? Ín soóna onora. Onora gujja tuaiyóre de asé hotábattá hoóna. Onora ze hotá cúru goijjó Bangladecór hókumotoré elzam di. Tuáñrar maa bóinoré ador goríbo né, rakíbo né? Ín political né, ín siyasot né? Honó dece kessú gorí no faribó Bangladecót. Oçákottú India, tuáñraré sáhara dibo né Indiaye? Oçákottú Cina, Cinaye sáhara dibo né? Bangladece musolman buli tuáñraré sáhara diye, age diye. Toi tuáñra ítarar kéla duc dór, ítarar manúic uggúa mari félaiyó. Toi ítara aijjó foijjonto tuáñrar rahámotor nozore saádde ín cúkuriya goró na. Tuáñra Bangladecór Cék Hasinar, Bangladecór hókumotor, fulic ókkolor tuáñra cúkuriya adai gorí faribá né? Tuáñrar maa bóinoré ijjotor sáñte sóolot dóro na. 12 lak maincóre sóolo no hoddé né, héçe motá né. Ín ekkán tuáñrattú political gorí aré cúndor gorí hotá hoó no foribó né? Ar tuáñra neta mari félo de endilla húdun koum, tuáñraré aijjó foijjonto sáhara diyé de ín cúkuriya goró na. Zibá mastor Mohibullah accíl, Jinibat giyíl, neta mari félo de endilla koum. Prime Minister Cék Hasinar baforé mari félai de tala, Cék Mujiboré. Hodún manúic fáñsi diyé eto bosór baade deikkó né? Endilla neta mari félile manúic ókkole dei no fare. Tuáñra aijjó foijjonto Prime Minister Cék Hasinaye rahám gorédde ín cúkuriya goró na. 10 lak, 15 lak muúntu uggúa boktita dito de Mohibullaré mari félai de uddúa. Tuáñra aijjó foijjonto rahámotor nozore saádde no né. Aijjó foijjonto political no buzí, no zaní, tuáñra aijjó uskai de uddúa báiyain. Tuáñrar maa bóin eçé táibo né? Etalla buzí sinti hotá ókkol hoibá buli acá gorí gurubbat. Bangladecóre beca beci saf dedde uddúa montri ókkole hoódde, Awami Ligor montri ókkole. Tará háñtto MP de asé estefa di, cóngsod mazé añáráre kessú gorí no faribó. Honó dece añáráre saf diyó no faribó. Honó dece Amerikaye hoódde óile añára no fúniyum, honó hoódde Bangladecór montri. Yá decór maincóre eto boro uggúa dolor estefa dedde tará demand gorédde yían uddúa no maniyum, oinno dece Amerikaye hoódde no maniyum hoódde ekkán. Montri ókkole hotá hoódde eçé, tará decór hotá hoódde eçé. Tuáñra ziruk gonot zaiyóre lenda fundóiyóre nasi loiyó, tuáñrar hotá hone fúnodde eçé. UN e fúnibo, honikké fúnibo. UN or charter mazé leikká asé de ken, ze decór mazé rifuzi zaibó, hé decór kanun manon nan, foros ebbe eçé leká asé kanun. Tui hono ekkán decór mazé rifuzi boni giyó, tui hé decór kanunoré loór folo gora foribo, mana foribo, no manor dóile tuáñra e decor mazé zoldi fare adalotot tuliyaré fáñsi di fare. Tumi hosúr goijjó de. E duniyaré dahó, lenda funda óiyaré engole fol koume gorí diri. Tuáñra hoódde ki? Añára ijjotta koum, añára Rohingya koum. Añára fura nosol ke nosol maramari gorí din, haçahaçi gorí din, añára no dói saidda. Yar bútore hodún, eçe hodún sudur budur manúic ókkol goliyaré de asé, añárar koumoré borbad di félaiye, dorbodor gorí félaiye, dui tin fáth, sair fáth gorí félaiye. Allah taala ítararé kiyamotor maidane sokto azab dibo. Noóile moloi mare de, mastor mare de, ín añárar koume morar no zainto. Moloire añárar koume durottu tái ijjot goitto, mastororé salam goitto, moloire salam goitto, murubbire ijjot goitto, cóñçore rahám goitto de koum hodún ín. Noóile 70 bosór militari ókkole mari mari, ek gattor mazé háñtzon, háñtzon di mari félai de, añárar koume ekzone ekzone maijjé de deikkó né? E to tabbe óiye de, tabbe maijjé de deikkíla né honodin uggwá? E tará manúic mare de ín dhoóñr zorimá buli táitto. Allah, Allar nobi hoódde uggwá insanoré kotol goron mani duniyar insanottú hótom goron engori. Te yíanor dhoóre Rohingya musolman asé de ín bicí Islam dórmoré bicí mozbut gorí dóijje tará. Zane Yahudi, Isai, Bisai, Kiristan, Tiristan bone din Yahudi ar noóile Rohingya koum ín de asé beca beci bála accíl de. Beca beci moloi ókkolore fatiya gorai bolla mataiyóre hábaijjó de no né. Yá ijjot goittó de, elómdaror ijjot goittó. Ehón hono hóraf manúic eçe bútore goliyaré sudur budur gorí manúic mara cíkai, manúic beggúnor hóraf gorí félaiye. Cíka foittó de Mong mara, ar de militari mara. Yá cíkaiyé de Rohingyare Rohingya mara. Toi yían tuáñrar, añárar zorimá añára gorídde héçe. Bangladecór kosúri de no hoódde yían hoódde dhoóñr hotá no né bái. Bangladecór maincé tuáñrar maincóre welcome goijjé, fara fura diyón de tuáñra goillé gái. Doriya zurár mazé bácedde Rohingya mara dekí. Bangladecór public ókkol óite, hókumot óite, fulic óite, militari óite welcome gorí Hasina de aindé de no né. Tuáñr uggwá Prime Minister e haindé de no né. Zaire refugee camp or mazé. Tuáñra hotá ador goittó, tuáñrar matár uore uçódde óile, tuáñrare no dóribo, tuáñra, tuáñra kaçakaçi goródde óile. Allah ye kiyamotor maidar mazé Bangladec hókumotoré no dóribo. Dui manúic kotol óiye de, dui gile hoçé engole Allah ye ki zuab dibo Hasina ye? Hétolla toftic gorí aró adalotot tuliyaré insáf gorí diri. Tuáñra yíanor mazé de asé lenda funda ói naso goi goi faribá né? Añára zoli koum óiye de né, añára Rohingya koum, forda ola koum, ijjot ola koum, nosol ke nosol añárar Arkani ola koum. Ami nijjot bái bái ijjot gorí din sinto. Tuáñra na ittefak gorí aró amottú kiyólla ítararé hóraf banai féla. Bangladecór hókumot loi zindigi tut añára hóraf ói no faijjum, añára to gom táa foribo. Islami hókumot añárar bái bái, añára así, ijjot gorá foribo. Ítara toi añárar rahám goribo. Tuáñra zehátá gín hoór uskai dór, endilla hotá hoódde óile muúmikká koum bála no táibo, ittefak no táibo. Endilla hotá no hoiyó, ze hotá hoiyó e hotar mazé. Ar zindigi bot siyasot, political goró hoddin zattar ham no. Siyasot goitté beci báfi aró siyasot gorá foré, political gorá foré, sobor gorá foré, ade sókkol aibó de ínor mazé de asé, báfi sinti ham gorá foré. Buzor di di aró zodi political goillé beggín hálak ói zaibói, gari ekkánor mazé zodi brake no táke de óile honikka zaiyóre duc mari beggín mori zaibói, yá yó héndilla. Political hoó de ínor beci, beci siyasot gorí sobor sáte ham gorá. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.